بلوچستان ٹی کرے، چلہ شروع مننگ تون کرے، پِر و جمر آک اور یخ ئنا کرے رونق آک جاری و ساری ءُ۔ ہندن کرے سوراب شار ٹی ہم یخ بھاز ترندی اٹ مخلوق ءِ تنگ کرسا ہٹے، اور مخلوق کرے یخ آن بچنگ کہ کرے گرم غذا نا کرے طرف آ مون کرین، اور گرم انگا غذا تیٹی کرے مچھی سر فہرست ءِ۔ اور مچھی نا ہلنگ کہ کرے مختلف مارکیٹ آتا اور ہرا کرے مچھی والا اسٹال آک ہموتا کنڈ آ کرے زور شور اٹ ہننگ ٹی اور تین کہ کرے مچھی ہلنگ ٹی ءُ۔ ببو نن مخلوق آن ہرفنگ کہ دا مچھی ہلنگ ٹی کرے اوتے کرے ہرا ہرا مچھی پسند ءِ اور او ہرا وڑ اٹ کرے دادے کنیرہ، اور ایلو کنڈ آ کرے نن ہرا کہ مچھی سودا کروک آک اوتیان ہم ہرفنہ کہ اوتے کہ مچھی ہرا ہراکا بریک اور ہرا قسم ئنا کرے مچھی داڑے بریک اور مہنگا یا سستا۔ بازار آن جی او ہر وخت نن مچھی ہلینہ، لیکن مچھی دا وخت ٹی بھاز مہنگا ءِ۔ اسٹ کہ مہنگا ءِ، ارٹمیکو دا یخ او ڈاکٹر آک بھی مشورہ ایترہ، اوفتا حساب آن نن ہلینہ، لیکن تینا جسم ءِ گرم تخنہ۔ مچھی دا وخت ٹی بھاز مہنگا ءِ، اسٹ کہ یخ، ارٹمیکو مچھی، مچھی مجبوری آن نن کنینہ۔ اخس کہ مہنگا ارے، دادے درے مجبوری آن کنینہ، لیکن اوفتے ٹی ہزار آ قسم آک بریرہ۔ اسٹ بھلا بریک، اسٹ سیم بریک، اسٹ پین بریک، سلور بریک، سندھی بریک۔ مطلب نن ہلینہ کنسا کینہ دا یخ ئنا حساب ٹی دادے۔ جی او نن مچھی ہلنگ کہ بسنن، ہڑدے ہلینہ، مہنگا ءِ بھاز۔ یخ ئنا مچھی مزہ ایتک، مچھ مہنگا ارے، سندھی مچھی ارے، لوجری بھی ارے، ایلو مچھیک بھی اریر۔ اینگو سنا دے بسنن بازار اینو مچھی ہلنگ کہ مچھی نا رند اٹ ایلو سوک اریر مہنگا او، ایٹ ئنا سو، 1000، 1200 کلو، داسہ اودے غریب ہراڑے ہلنگ کیک، دا 600، 700 کلو ہلینہ تہ زور ایتنہ۔ سر، دا مالو دا مچھی ہرا ٹائم آ بسکہ تو دا ننے لوجری ملاکہ 100 روپئی۔ داسہ ہر مچھی عام خاص مچھی بننگ ٹی ءِ، چنکا مچھی 200 ءِ سر مسنے۔ ہرا مچھی مالو ننے ملنگ ٹی ئسک بوٹی والا 400، 450، داسہ ہمو مچھی بننگ ٹی ءِ 600، 700۔ سر تو دا مچھی تا وجہ غان بھاز مہنگائی بننگ ٹی ءِ۔ تو مچھیک عام خاص مالو نا ریٹ آتیٹ تو ہنداخہ در کم بسرہ، ہرا ڈیلر آک او خوش ئسر، داسہ ہمو ڈیلر آک ہمو مچھی بند کننگ نا ارادہ ٹی ءُ۔ الحمدللہ کاروبار تہ بھاز فرق بسنے، مچھی ڈیلی بریک بلے مچھی داسہ مہنگا ارے، مالو جوان ئس، ننا بھی درگزر مسکہ، داسہ مہنگائی نا وجہ غان گراہک آک بھی کم مچھ نخرہ کیرہ، بلے دیر ءِ بلے مہنگائی ارے بھاز۔ الحمدللہ 70 سے 80 کلو پیش تمک، چنکا تان 50، 100 کلو پیش تمک، اور مال پیش تمک، مہنگا بھی ارے، عوام بھی نن تو ساتھ تننگ ٹی ءِ، بلے مہنگائی سے بھلو۔ اوڑا ارے، موراکی ارے، رہو ارے، موری ارے، بتکی ارے، چکی ارے، سلور ارے، مچھی بھاز بریک قسم نا۔ ہرا مہنگاک مچھیک او داڑے کننگ کپس، 1800 ارے، 2200 ارے، او داڑے کننگ تیرہ۔ خنارے کہ سوراب نا مخلوق کرے ہرا وڑ اٹ کرے مچھی نا قسم آتے کرے پاریر نمے اور اوتا کرے شوق تخنگ، اور ایلو کنڈ آ او ہندا کرے زیادہ پاریرہ کہ گوادری مچھی بھاز قیمتی ءِ اور او بھاز کم ننا علاقہ غا بریک، اور داڑے کرے یخ ءِ مزید کرے شکست تننگ کہ او پین ہم بلوچی رسم و رواج آتا مطابق کرے او پٹو اور ایلو کرے گرم انگا غذا تے ہم استعمال کیرہ۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔